Dash giishpin giin ni-aabjitaayin, eyaan debwetaadiziyin. Da-piitendaagwad ekweying. Menji-znagak mosewin waa-zhichigeyin aawan moseyin giin ezhtooyin nchike. Dash owe aawan moseng, mii owe ezhchigemgak giin wii-menji-mshkoziiyin. Mii owe moseng ezhtood giin e-aawyin memdage. Giinwaa akina e-miigaadmowaad miigaazwinan nchike. Niigaanwidwaa ekidwaad kaa. Eyaan mshkoziiyin. Ni-aabjitaan. Maanda moseng znagad. Dash menji-znagak mosewinan zhaamnoon menji-nishing ge-dgoshnang. E-znagkin maandweng apane zhaawnoon menji-nishingin de-gwaamjigewinan. Da-ni-piitendaagwad ekweying. Miinwaa dash giin zhinoomaageyin e-aawyin, gwek bemaadzijig da-zaagewewag gda bmaadziwining. Giin gaawiin ga-aawsii e-nchikezid ma'iingan pane. Giin gdayaanan e-tegin eta go aanind e-bshigendmowaad. Zaam go aanind gaawiin daaziinaa. Giin gdayaan mshkoziiwin eta go aanind e-nsastamwaad. Zaam go aanind gaawiin wiikaa gii-zhiwebzisiiwag. Dash gego boontaake. Gego daapnange. Gego niisbidooke giin gda-ndawenjigewinan wii-moseyin akiing. Giin gii-ndaadiz wii-aawyin gchi-gegoo. Giin gii-ndaadiz wii-niigaanziiyin, wii-niigaanwidwaa e-yaajig. Wiinwaa kidwag ma'iingan e-yaad gidaaki kaa wiikaa bakadesii. Biinish ma'iingan e-ni-maandwed gidaaki. Apane aawan owa ma'iingan e-maandwed gidaaki. Apane bakade geyaabi nooj. Apane bakade wii-maajiigid. Shimdan gda-nenmowin miinwaa biishkaan menji-shpaag. Giin gda-maajiindiz. Kaa wiikaa naabke shkweyaang. Inaabin niigaan apii miinwaa be-shangeng. Shangeng wii-shkitmaaswang. Apii giin e-gwendig e-nankiiyin. Gaawiin gchi-piitendaagsinoo giishpin giin wii-moseyin nchike jina. Nooj nishin wii-moseyin nchike gwek nikeyaa. Nooj mene naabzikwadwaa e-yaajig bebkaan nikeyaa. Giin e-zhaayin te gda-ninjiing. Zhaan odi miinwaa yoosendan.